ଆକାରରେ ଖାଇବାର ଜିନିଷ ପଦାର୍ଥ ଗୁଡ଼ିକ ଦେଲେ। ତାଙ୍କ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଆଦରଣୀୟ ଫାଦର ଅନିଲ କୁମାର କୁଜୁର। ଆସନ୍ତୁ ତେବେ ଆମେ ଏହି ଗାଁର ବସନ୍ତଙ୍କୁ ଏହି ବିଷୟରେ ଟିକେ ପଚାରିବା। ତ ବସନ୍ତ, ଏଇଟା କ'ଣ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ପାଇଁ ଦିଆ ହେଲା, କିଏ ଦେଲେ ଏବଂ କେତେ ଜଣଙ୍କୁ ଏହି ଖାଦ୍ୟ ସାମଗ୍ରୀଟା ଦିଆ ହେଲା? ବିଶେଷତଃ ଏଇ ଲକଡାଉନ ସମୟରେ ଯେଉଁମାନେ ଘରେ ରହି କିଛି କାମ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି, ବେରୋଜଗାର ଅଛନ୍ତି, ବସିକି ରହିଛନ୍ତି, କିଛି ଖାଇବାକୁ ପାଉନାହାନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ଖାଇବା ପାଇଁ ହେଲ୍ପ ଦେଇଛନ୍ତି। ଆଉ ଆମ JMJ ସିଷ୍ଟର ମାନେ ଆସିକି ଏଇଟା ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଆମ ଫାଦର ଅନିଲ କୁଜୁର ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଆସିକି ଆମ ଗହଣରେ ରହି ଏଇ ଯୋଉ ଚାଉଳ ସବୁ ଆମମାନଙ୍କୁ ଦେଇଛନ୍ତି। ତ ଏହି ସାମଗ୍ରୀରେ କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି? କେବଳ ଚାଉଳ ଅଛି ନା ଆଉ ଅନ୍ୟ କିଛି ଅଛି? କ'ଣ କ'ଣ? ଚାଉଳ, ଡାଲି, ହଳଦୀ ପାଉଡର, ମାସ୍କ ସବୁ ଦେଇଛନ୍ତି। ଏହି ଗ୍ରାମରେ, ଟିକରାପଡ଼ାରେ କେତେ ଜଣ ସେ ଏହି ଖାଦ୍ୟ ପଦାର୍ଥକୁ ଦିଆଯିବା ପାଇଁ ଆପଣ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କଲେ? 40 ଜଣଙ୍କ ପାଇଁ। ଠାରୁ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବା କି ଏହି ଟିକରାପଡ଼ା ଗ୍ରାମକୁ ଆସିକି ଏହି ଖାଦ୍ୟ ସାମଗ୍ରୀ ଦେବା ପାଇଁ ସେ କ'ଣ କ'ଣ ପ୍ରକ୍ରିୟା କଲେ, କ'ଣ ତାଙ୍କୁ ପରମିସନ ହେଲା କିମ୍ବା କିପରି ଏଠି ଆସିପାରିଲେ, କିପରି ଏହି ଗ୍ରାମକୁ ସେ ଚିହ୍ନଟ କରିପାରିଲେ, ତା ବିଷୟରେ କହିବା। ଆମେ ଜାଣୁ କି ସମଗ୍ର ପୃଥିବୀ ଏହି କରୋନା ମହାମାରୀରେ ବିଚଳିତ ହୋଇ ପଡ଼ିଛି ଏବଂ ଅନେକ ଦେଶରେ ଏହି ମହାମାରୀ ବ୍ୟାପି ଯାଇଛି, ଆମ ଭାରତ ଦେଶରେ ମଧ୍ୟ। ଏବଂ ଏହି ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ ଲକଡାଉନ ଘୋଷଣା ହେଲା, ଯାହାଦ୍ୱାରା ସମସ୍ତ ଶ୍ରମିକ ଏବଂ ସମସ୍ତ ଲୋକମାନେ ନିଜ କାମ ହରାଇଲେ ଏବଂ ଘରେ ବସି ରହିଲେ। ତେଣୁକରି ଖାଇବା ପାଇଁ କିଛି ପାଉନାହାନ୍ତି। ତେଣୁକରି ସରକାର ତରଫରୁ ସମ୍ବଲପୁର ଧର୍ମ ପ୍ରଦେଶକୁ ଗୋଟିଏ ଚିଠି ଦିଆଗଲା କି ଆପଣମାନଙ୍କ ସଂସ୍ଥା ତରଫରୁ ଗରିବ ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ କିଛି ସହଯୋଗ କରାଯାଉ। ତେଣୁ ଆମେ ସମ୍ବଲପୁର ଧର୍ମ ପ୍ରଦେଶରେ ଆମେ ବସି ବିଚାର କଲୁ କି କେଉଁ କେଉଁ ବସ୍ତିକୁ ଆମେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା। ତେଣୁ ଆମ ସେଇ ମିଟିଂରେ ଆମେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କଲୁ କି ସିଟି ଷ୍ଟେସନ, ପଟଲବାଡ଼ି ଏବଂ ଅଇଁଠାପାଲିର ମଝିପଡ଼ା, ବରପଡ଼ା ଏବଂ ଢୁକୁପଡ଼ାକୁ ଆମେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା। ତାହା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ହୀରାକୁଦ ପାଖରେ ଏଇ ଟିକରାପଡ଼ାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା। ସେହି ଅନୁସାରେ ଆମେ JMJ ହସ୍ପିଟାଲ ଧର୍ମ ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କଲୁ କି ଏଇ ଟିକରାପଡ଼ାର ଭାଇ ଏବଂ ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ, ପରିବାରକୁ ଟିକେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବେ। ଏବଂ ଏହି ସାହାଯ୍ୟ ଦେବା ପାଇଁ ଆମେ ହୀରାକୁଦ ଥାନା ଭାରପ୍ରାପ୍ତ ଥାନା ଅଧିକାରୀଙ୍କ ଠାରୁ ଆମେ ପରମିସନ ନେଲୁ ଏବଂ ତାଙ୍କ ପରମିସନ ପାଇକି ଆଜି ଆସି ଆମେ 40 ପରିବାରକୁ, ଏଇ ଟିକରାପଡ଼ାର 40 ପରିବାରକୁ ଆମେ ଖାଦ୍ୟ, ଚାଉଳ, ଡାଲି, ହଳଦୀ, ମସଲା ଏବଂ ମାସ୍କ ଆମେ ଦେଲୁ ଏବଂ ଆମେ ଭାବୁ କି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଏଇ ସାହାଯ୍ୟ ଦ୍ୱାରା ଏଇ ପରିବାର ଗୁଡ଼ିକ ଉପକୃତ ହେବେ ଏବଂ ଏଇ ଅଭାବ ଅନାଟନ ସମୟରେ ଏଇଟା ଟିକେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ ତାଙ୍କୁ। ତେବେ ଏବେ ଆମେ ସିଷ୍ଟର ଜୁଲି, ଯିଏ ଆମ JMJ ହସ୍ପିଟାଲ, ଯୋଉ ବରପାଲିରେ ଅଛି, ସେହି ହସ୍ପିଟାଲର ସୁପରିଟେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ଅଟନ୍ତି। ତାଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଏହି ଯୋଉ ଫୁଡ ରାସନଟିକୁ ଏହି ଟିକରାପଡ଼ାକୁ ଦିଆଗଲା। ଆସନ୍ତୁ ତେବେ ତାଙ୍କଠୁ ଆମେ ଶୁଣିବା। So dear sister, what are the things are there in the ration food? First of all, I thank for this opportunity that God has given to share our own, whatever we have with the people, as the dreadful virus is threatening the life of everyone, and very specially from the health part of, we only concentrate on to prevent the infection. At the same times, we also experiencing during this pandemic time that the people are suffering with the financial, economic problem, and then we want to take part with their sufferings. So we have brought 5 kgs of rice and 1 kg of dal, and then saffron, chili powder, to share with them, to have to fill their stomach, so that they will not experience the same problem of virus threatening as well as hunger threatening. So this is our share with our people to have our own solidarity with them.